ደቅብ ሸዐብ ክምኩም ለተአክድ መዳፍዐት። ሸዐብ ኤሪትርያ 22 ሰነት ዒድ ሕርየቱ ክምሰል በዲሩ እብ ገማለት ወነያረት ዐየደየ። አምዕል ሕርየት ኤሪትርያ ምን ሰነት ዲብ ሰነት እንደ ትደቀብ ወትገምል ክምሰል ትገይስ፣ እብ ሽዑር ወጠኒ ክምሰል ትትዐየድ፣ ለዲብ እለ አምዕል ቃልየት እለ እግል ንብጸሕ ለተዐዴናሁ፣ ግድለ ረዪም ወመሪር እብ መራረቱ፣ ታሪክ ምስትንክራቱ ወደቅቡ መጃግራይ አለቡ ሌጠ እንደ ኢገብእ፣ ሐቆ ሕርየት ዐማር ወጠን እግል ዐንቀፎት ለትበገሰ ቅያስ ለአለቡ ከይናት አባያምነ ለአፍሸለት ቅወት መዳፍዐት ናይ እሊ ገቢል እሊ ተ። እለ ሒለት እለ ህዬ፣ እግል ደቅብ ቀሎት ወተርጀመት አምዕል ሕርየት ወእስትቅላል እብ ዕጹፍ ለተአደቅብ ተ። ክምሰለ ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ፣ እት መናሰበት 22 ሰነት ዒድ ሕርየት ዲበ ለአስመዐዩ ሸሬሕ፣ ቀሎት ሕርየትነ ወእስትቅላልነ እብ ጅንስ ናይላ ለኢለአትካርም ዐዳዋት ሌጠ ለልትመዘነ እንደ ኢገብአ፣ እብ ቅወት መዳፍዐትናተን ለልትቀየሰ ለቤለዩ። እትለን ለሐልፈያ 22 ሰነት እንደ ዳገሻ፣ ምስል ቅወት ናይ ሸዐብ ኤሪትርያ ገጽ እብ ገጽ እንደ ትጋብሃ ለሐቃ ቅያስ ለአለቡ ዐዳዋት እንደ ዐለብካሁ ለልትከለስ ኢኮን። ለዐቤት መሰል ናይ እለ ዐዳዋት እሊ ህዬ፣ ለዲብ ሳብዓይ ሰነት ዒድ ሕርየትና፣ ሄራር ሐቴ አዜ ለትወለደት ወሰእየት መስተቅበል ባርህ ለባ ወጠን እግል ዐንቀፎት እንደ ቤለው ለአትበገሰው ወራር ዛህር ቱ። ምናተ፣ ለወራር እብ ቅልጭም መዳፍዐትነ ሰበት ሐቀ ለአፌደየ ወለአፍረየ አለቡ። ለወራር እብ ውጽዕ ክምሰል አክተመ እንዴ እንቱ፣ እግል ገልበቦት ናይላ ለጀሬት ጀሪመት፣ ክርና እግል ልልገሞ ወእዳይና እንደ አሰረው፣ ሐቅ መዳፍዐትነ እግል አርወሐትነ እግል ልክልኡነ፣ ሒለትነ እንደ አመስከነው፣ ዲብ ሸዐብ ኤሪትርያ ወሕኩመቱ ለገብአ ናይ ጀራይም ውዳይ፣ ክምሰል እርሃብይን እግል ልወስፉነ ለአተላለ ቅያስ ለአለቡ አትካስሖት ወመረር ተአምርተ ናይላ ውጽዐ ለከልቀተ ሐረከት፣ ሸቀላት ወመትበጭባጭ ዐቅል ቱ። ወጠን ምን ሰብአ ክምሰል ተሐግል እበ ለትነዘመት ገበይ፣ ዲብ ረአስ ሸባባት ኤሪትርያ ለጀራ ጀራይም አስረቶት ወመታጀረት እብ ሸባባት፣ እት ፍንጌ ሸዐብ አከይ መቅረሕ ክምሰል ልትከለቅ መትጻጋም፣ ሐምረጎ ሰላም ወመስኩበት፣ ወእግል ፈንጠሮት ውሕደትነ ለትሐበከ ወለትፈብረከ ከይናት ኩሉ፣ እብ ዲፕሎማስየት በይነ እግል ንትከረም ለጀረ አትካፍኦት አከይ አፍዓል፣ ወእግል አክስሖት ዓዳት እጅትማዕየት ወነባሪ ገቢልና ለገብአ ደዓያት ሐርብ ደሚር ወብዕድ ጸብኢት ኩሉ ለሀደፉ፣ ለኢቀድረ ወመዳፍዐት ሸዐብ ኤሪትርያ እግል አትሐወኖት ቱ። ገቢል ወወጠን እብ ሕግላን፣ ዐጸቦ ወመሻክል እቅትሳድ እንደ ልትዐዘቦ እግል ልንበሮ፣ ሸዐብ ምን ወጠኑ እግል ልልጀእ፣ ሽቅል መሻርዕ ዐማር ዐበዪ እግል ዐንቀፎት፣ አስክላ ዲብ ካርጅ እንደ ሸቀው እብ ለሀበቶም ለነብሮ መዋጥኒን ኤሪትርያ፣ ዲብ አዳሞም ሰዳይት ማል እግል ኢለአኮ ለገብአ ዘማቴ፣ ቀጭፍ ወብዕድ አሽቃል እርሃብ ሀደፉ፣ ሒለት ወመቅደረት እግል ኢነአፍሬ ወኢነአክአልል ትልዓላ። ላኪን፣ እሊ ኩሉ ዐዳዋት ምስል ብዝሔሁ ወጅንሱ፣ ምትሐት ፈሀም ወፈዛዐት ሸዐብ ኤሪትርያ እንደ ገብአ ሰበት ረከበ፣ መደረት ኢሰበበ ምንመ ኢልትበህል ሀደፉ ላተ ኢበጽሐ። አክለ ሐርጌሳከ፣ ሒለት መዳፍዐት ወውሕደት ሸዐብ እንደ ለአተርድ ወለአደቅብ ጌሰ። እብ ቅያስ ለአለቡ ከይናት፣ ሄራር ሸዐብ ኤሪትርያ እግል ለዐንቅፍ ቀድር ለትበህለ አብሳር ወዋይዲባት ከይነት ኩሉ ትጀረበ ምናተ፣ እያድት መራት ትርቁሽ ገብአ። እግልሚ፣ እብ ለገብአ ልግበእ ሐባለኮት ከይነት እንደ ኢልትረበሽ፣ እብ ኤማን ወሰባተት ዲብ ሀደፉ እንደ ሐጠጠ፣ አተላላይ ሄራሩ ወመትዐዋት፣ ሸዐብ ኤሪትርያ፣ ዲበ ረያም ወመራር መደት ግድለ ተሕሪሩ ተጅርበት ካፍየት ለነስአ ምኑ ወለመልከዩ በሰር ቱ። ለሐልፈ ግድላነ ስርጉል ወደማነት ለቡ ክምሰል ገብእ ለወደ አስባብ በጋ፣ ናይ ሸዐብነ ፈሀም ዛይድ ወመዳፍዐት ድቅብት ሌጣተን። እግል መስተቅበልመ ምን ገብእ፣ ደማነት ዐውቴ ዐማርና፣ ቅወት መዳፍዐትና ወፈሀምናተን። እግል አባያምና እንደ ወጸዕና፣ ለደቀበ ወለዐበ መታክል ወመራሕል እንደ ሐለፍነ ወተዐዴና፣ እት ደማነት ለበ መርሐለት ክምሰል እንበጽሕ፣ አስክለ ዝያድ ለሐልፈ መራሕል ደማነት ለበ አብካት ንሄርር ሰበት ህሌና፣ እብ ሽቅልና ርሕየት ወዐቦት መስተቅበል እግል ነአክድ ለትከርዐነ ቅወት በታተን ይሀሌት። ሐምደ ወሽክር እግላ ለኢልትሐለል ሸዐብ ኤሪትርየ።